आणू। आणू, आणू। असो जीवन जगन मरणो। हवनी। कोणी क? हा। असो जीवन जगे ते तो बाप आणि याडी। वा। कोणी क? हव। केन सुंदर परिवारे माहिती जेर चार बेटा, हा, चार जेरी बेटी। हव। आज आठ बेटा बेटारो परिवार। वा। ए परिवारे माहिती बाप चलेगो, जेन काही दन वेगे। वेगे। पण जेन एक आधार वेतो। हा। आज ऊ याडी चलेगी। चलेगी रे। मारुती, हा, विश्वेर माई कती जरी दिठे, तो याडी आणि बापे आवडा दैवत आणि देव ये जगेम छेनी, जगेम। केन जातू जातू एक भजनेर माई उपदेश दे जामा। हा। कोणी क? हाव। केन भजन क्यो?हा।तुना जलम दिले बापना याडी रे, बापना याडी। बोल भाई बोल। नाके मुंडे माई रोजा बोकाडी रे, बोकाडी। फोटो भरतानी याडी बापना कोडा मामा धारे। बापना याडी रे, बापना याडी। नाके मुंडे माई रोजा बोकाडी रे, बोकाडी। फोटो भरतानी याडी बापना कोडा मामा धारे। मारुती, भजन काही क्यो हो? हा। तुना जलम दिने बापना याडी रे, बापना याडी। हा, हा। नाके मुंडे माईरो जाळा बोकाडी रे, जाळा बोकाडी। वा रे वा। पोटो भरताणी दे। हा, वा। ए याडी बापेन कोटा मत फेक। मत फेक का फेक? सज्जनो, हा, मत फेक केरो छु रे। हा नी रे। कोणी क? आई म्हणजे काय असते? दुधावरची साय असते. आई ही लंगड्या वासराची माय असते. हा. आई असल्यावर कळत नाही सज्जनो. गेल्यावर आई मिळत नाही. गेल्यावर मिळत नाही. कत मळीये याडी? आज सोनेसरीकी याडी चलेगी। चलेगी रे। ई याडी डबल भेटेवाळ छेनी। छेनी रे, पण छेनी। जेरी जीवती छनी, हा, जेरी जीवती छ जेर बाल बच्चान एक उपदेश छ। हाव। तुना जलम दिने बापना याडी रे, बापना याडी। नाके मुंडे माईरो जाळा बोकाडी रे, जाळा बोकाडी। फोटो भरतानी दे याडी बापे। करताणी मारुती, हा, जेर चलेगे जको चलेगे। चलेगे। हा। हा. ढगाआडवं गेलेला सूर्य पुन्हा दिसे, हा, पण काळाआडवं गेलेली आई पुन्हा दिसणार नाही. कती तर काय बापू? आज परिवारे माहिरी याडी चलेगी। चलेगी रे। आज परिवार कती तोई वगाडो वेगो। वेगो, वेगो। मारुती, हा, बाप ये घरेरो चारित्र रच, हा, याडी ये घरेरो मांगल्य रच। रच। कोणी क? हव। हा। जतेताणी बाप 90 वर्षेरो डोकरा वेजाय द, ओर फुटो हेट बाज तुटकी, हेट जमीन टेके द, ऊ बाप आंगणेर मुंडाक पडन रे द, ए रस्तान जायवाळो सरपंच सुद्धा ये घरेर सामू आंकी वगाडन देखेनी। का? ए बाप ये घरेरो चारी। इथं माईक गेले बघा. कोणी क? हव। आणि याडी ये घरेरो मांगल्य रच। लेलेच। पण वेळ आणि काळेर गुना ये घरेर याडी चलेगी, ये घरेर बाप चलेगो। चलेगो। कोणी? हवे। केताणी आज ये परिवारे कती तोई दुखेरो सावट छ। छ, छ। मारुती। हा। अब आपण महाराज ये नातेती, कोणी क? हो। मागच को महाराज ई मार कन पदवी छेनी। छेनी। कोणी क? हा। महाराज वेसारू खूप काही वस्तू लागच। लाग, लाग। ऊ आपणे कन छेनी। छेनी। मागच का तमार समाजेर एक बेटा। हा। ये तो तमार, हा, एक सेवक केताणी रात्रभर सेवा करन जायवाळो, हा, महाराज केवाळो छु। हवनी। पण सासीच ये विश्वेर माई याडी सरको दैवत छेई। छेई। हा। छेनी रे। सुंदर असो एक कविकार केन चलेगो। हा। याडी म्हणजे आई। कुण याडी? आई, जेन कच आई। हवनी। आई केन केतो आवच? केन केतो आव। आई सारू दी अक्षर रच, आ आणि ई। हा। आ म्हणजे आत्मा, ई म्हणजे ईश्वर. हवनी। आणि जत ईश्वरेरो न आत्मारो मिलन वच, वोन आई केतो आव। हव रे। भगवानेन वाटो, हा, मन प्रत्येक परिवारेर माई जन्म लेतो आयेनी क लागो। हवनी। केन याडी एक भगवाने रूप आपणेर माई मेलो छ। हवा। पण आज ई याडी चलेगी। चलेगी रे। कोणी क? हा। केताणी एक सुंदर कविकार क्यो। हा। आई माझी मायेचा सागर, दिला तिने जीवनाला आकार। एक धूड रच, धूड। हव। आणि धुडेर किचड करच। हा। किचडेरो एक घड्या करच, मग करच, करच। वो घड्यान आकार लायवाळो एक कुमार रच। वा, वा, वा। जो आपणे सरके, धुडे सरके जीवनेन हा। आकार लायवाळो एक याडी रच। रे। पण याडी आज चलेगी। चलेगी। केन भजन को। हा। तो ना झाला मा दिले बाबा याडी, बाबा याडी। नागे मुंडे माई रे, झाला बगारी रे, झाला बगारी। ओरे भरतारी दे, यारी बाबेला, ओला बाबा धाबे। ए, आनारी झालो बाप चाले रोसिकायो। बोबाडी बोली ती सोना बोले रोसिकायो। वाद्याले माईले स्यारी बाबे लागो माता बे। वाद्याला मामीले बाबा रे, बाबा रे। आंगडी झलो बाप चाले रो शिकायो, बोबडी बोली ती तोन बोले रो शिकायो। शिकायो, शिकायो। मारुती, याडी नऊ मीना नऊ दन पेटेर माई रकाडी, नऊ नाडीरो दूध पराई। पराई बा। धन्य उपकार छ याडीरो। हव रे। पण आज पृथ्वी तळेर ऊपर जना बी आपण टांग टेके विया। हा। तो ई बापेरो उपकार छ। आंगळी पकडन चलार। आपण चटी आंगळी पकडतानी हा। ये धरतीर ऊपर जर टांग टेकेरो काम किदो हे तो ओन कच बाप। हवनी। कोनी क? हा। ए याडी बापेरो कोटी उपकार छ। छ। जगेर माई एर शिवाय देवता कती छेनी। हा। पण अब साधा लोकून केर तो काई गरज छेनी। छेनी। साटा तोडेवाळो याडी बापेन कनाई अवडा कष्ट लगाडे हेनी। हा। पण हमार समाजेम विकृती हानू वेगी मारुती। एक। हमार समाजेर माई जे अति शिकमेलो छ, हवनी। जे ग्रॅज्युएट छ, जे पोस्ट ग्रॅज्युएट छ, हा। जे क्लास 1 अधिकारी, क्लास 2 अधिकारी, जे डिस्ट्रिक्ट मॅनेजर कछ, वा। एच लोक हमार याडी बापेर ताप किदे, अति ताप। का कतो आहे नी एवढी? कोनी। एवढीच रचो। ज्यादा जर ताप किदे विये तो हमार शिक्षणवाळे करे विया, कती बी हो। हा। अब हानू जर विचारा तो कोई एकादी ग्रॅज्युएट जर विये, हा। ए महाराज मेंढच काई। हा। अरे शाळा शिकेशिवाय मार्ग छेनी। छेनी। ई तो 100% खरो छ। एक नाईक साहेब शाळा शिको, 11 वर्ष मुख्यमंत्री पद किदो, केन तमे हमेन कोतोई रंग भराय। हवनी। ई तो म केस कोनी। हा। शाळा शिकणू ई काळेर गरज छ। छ। बाबासाहेब के, शिका, संघटित व्हा, संघर्ष करा। अरे वा। पण संस्कृतीन बी टिकाव। हा, टिकाव नी। कोनी क? डोकरी डोकरान बी देखो नी। हा, संस्कृती काळेर गरज छ। हव। कोनी क? हा। जे दाड संस्कृती आपणे महाराष्ट्रेमा टिकी नी, वा। तो ये महाराष्ट्रेमा 245 अनाथ आश्रम मात्र ओस पड जायवाळ छ। हव रे। आज अनाथ आश्रम जर महाराष्ट्र जर आपण विचार किदे, हा। 245 अनाथ आश्रम छ मारुती। हव। अन ओरे माईज डोकरी डोकरा याडी बाप जर विय, हा। अति शिकमेले जे ग्रॅज्युएट आणि कर्मचारी छ जापरे याडी बाप छ। हवनी। कोनी क? के तारी हात जोडू छू बाबू। ये विश्वेर माई याडी आणि बापे सरीको देव छेनी। देव छेनी, देवज। छेनी। मारुती, जेन आपण 13वी विषय लिदे। हाव। आजनो मुद्दा छ 13वी विषय। हा, 13वी। कोनी क? हाव। 13वी जर ये विश्वेर माई पहिला जर कोई किदो विय, हा। त्रेता युगेम प्रभु रामचंद्र भगवान किदो। किदो, किदो। जेन राजा दशरथ कचा, हा। राजा दशरथेर पहिली विधिपूर्वक 13वी किदो वो राम कत, हा। चित्रकूट पर्वतेर ऊपर। वा रे वा। कशा प्रकारे ती?हा।श्री राम रे, ओरे बापेरी विधी कर रोजा। बोल भाई बोल। दशरथेरी विधी कर रोजा। हरो राम रे। श्री राम। जेन कर्म कच कर्म। कर्म। ते गती कसरच मार। हा बरे। अब काई काई जगेमा अवचित जागा आवच। हा। जे याडीन बापेन चार चार बेटी, हा। एक औलाद बेटा सुद्धा रेनी। रेनी बाप। जना याडी बाप विचार करच, हा। हमार पेटी एक जरी औलाद री वेती, हा। तो हमार शेवटीरे कार्यांतही कामी आली। हानू कच। हानू कच। हा। पण जे राजा दशरथेन चार बेटा। चार, चार। जेन राम लक्ष्मण, हा। भरत शत्रुघ्न सरीक चार बेटा। हो। जे दाड राजा दशरथ राम, राम, राम केतानी प्राण छोड दिनो। तो सुद्धा गटो कोनी। एक बेटा पाणी घालेन, मुंडे पाणी घालेन छेनी। छेनी। काई दैवेर गती केळू। हवनी। अन काई काई लोक औलाद रेणू केन झुरज पडा। केणू पण ना बेर औलाद बी समोर छ रे मारा। कोनी क? जेर चार बेटा, बाप मरतू वखत स्वतः कौशल्याता राणीरे गोडेर ऊपर मातो मेलतानी प्राण छोडो। छोडो। एक बूंद पाणी परायेन बेटा कोनी गटो। कशेन गटी? बाप तो मरगो। हा। राम लक्ष्मण वनेर माई रे। हा। भरत शत्रुघ्न जन संग्रामजीत मामा कच मातुळेर माई, मामार आजोळेर माई रे। रेगे। बाप मरगो। हा। खबर कही, राम होटो आई निकलागो। हा। राम एक पत्नी, एक बाणी, एक वचनी छ। हवा कशी रामना। वनेम चलेगो, होटो आयवाळो छेनी। आई नी। भरतेर कु क्रियाकर्म कु करिया। हाँ। आपणे राजा दशरथेर। हवा। शेवटी भरत बेटार हाते ती अग्नि काष्ट क दिने। दिने रे। आणि भरत विचारो, मारो भाई राम मोटो कत छ क लागो। हवा। जना याडी कैकेयी क लागो रामे सारू वनवास मांगी। मांगी रे। शेवटी, हाँ। रामेन भेटेन चलेगो। वाह। वो चित्रकूट पर्वतेर ऊपर रामेन भेटेन चलेगो। हाँ। रामेर छातीन छाती लगातानी कवड़ाटी मारन केवे, भिया। हाँ। ए भिया क लागो, तू राजगादी छोड़ देन डिगरे आन मार बाप राम राम केन प्राण छोड़ दिनो रे। छोड़ दिनो। दुःख वाटो रामेन। हवनी। मोठो बेटा ए नाते ती मार बापेर अग्निन अंगार देयेर मार कर्तव्य र क लागो। हवा। पण ई मार भाग्य छेनी। छेनी। तरी पण ये ठिकाणेर ऊपर मार बापेर जे 13 दनेर विधी छ। हो। ये ठिकाण करू, ये ठिकाण। करे। 12, 13वे दन प्रभु रामचंद्र भगवान। हाँ। जना चित्रकूट पर्वतेर पायथ्यान जना मंदाकिनी नामेर गंगा कछ। हवे। मंदाकिनी नामेर गंगा रे कोसान दरबेरो आसन, जन खड़ेरो आसन कछ। हवे, हवे। खड़ेरो आसन घाल लिदो, बेसगो। हाँ। अन वोर बापेर विधी चालू किदो, बापेर विधी चालू किदो। जयश्री राम रे। ए बापेर विधि। ए हरी री तोरानी दो काड़ी।वाह भाई वाह।विधि बनानी दो घड़ी।बोला, बोला। परभाती उठो, आंगोळी स्नान कर लिदो। हवा। तेना हराळीर काडी कछ, हराळीर काडी। हवनी, हवनी। हराळीर काडी आवडी तोड लिदो मारोती। हा। और सुंदर आस गोल विठी बणा लिदो। आणि विठी बणा लेताणी डावे कानेर माई घाल लिदो। घाल लिदो। कोनी? हवा। याडी सीता विचार किदी। हा। जेन क लागो, आज ये विश्वेरो जेन नायक कछ, मारो मालक प्रभु राम। हवा। और बापेर विधी कररोच क लागो। कररोच। नाते ती मार ससरो छ। अन म काई ते। आणि म सुद्धा वोर बोडी छु, मारो सुद्धा धर्म छ। हवानी। की मार ससरेर विधी करेन साथ देणु। देणु, देणु। कोनी? हवा। राम दुसर हराळीर काडी ले लिदो। ले लिदो। हातेर माईची विठी बणारो छ। हवा। याडी सीता काई किदी? काई किदी? लक्ष्मण फळ लायेन चलेगो चित्रकूट पर्वतेर उपर, याडी सीता। हा। विधीन बेसे सारू आंघोळीर तयारी कर, आंघोळीर तयारी करे। याडी भाटार उपर बेसगी आंघोळी करे सारू। हा। स्नान कररी छ। हा। पण एक तार सरको कागला। मार सरकोच क नी। तार सरको कागला काई किदो? काई किदो? उडान मारतो मारतो आयो। हा। आणि एके झाडेर उपर बेसगो। हाव। आणि याडी सीतार स्वरूपेर उपर नजर पडगी। नजर नाखो। हवा। काई सुंदर फळ छ क लागो। हाव। असो फळ म अबे ताणी कोनी देखो। हा। कागला विचार करो। हा। ई सुंदर फळ आपण खाणू, आपण। खाणू। सीता याडी आंघोळी करा छा। या।आई कागला झाडा मारो थारे। सीता याडी आंघोळी करा। आई कागला झाडा मारो थारे। याडी सीता आंघोळी करा। आई कागला झाडा मारो थारे। सीता याडी आंघोळी करारी।बोल, बोल।ओ कागला री नजर पडरी। ए सुंदर फळ खाऊ के। कागला याडी आंघोळी करारी। कागला जना कागला विचार किदो। काई नाचू, गरज काय? कोनी रे भाटा छे। कोनी का? हाँ। जिस टाइमेरे ऊपर कागला विचार किदो, आवडा सुंदर फळ म कनाई कोनी देखो छु क लागो हो। वा रे वा। याडी सीता आंघोळी करीन कागला झडप मारो। हाँ। अन राम प्रभु हातेर माई हराळीर काडी झल मेलो। हाँ। अन दुसरी ईटी बणाय सारू तयारी करो। वा रे वा। कागला झडप घालेन। हाँ। आणि याडी सीता परकायन गटन देगी। देखनी। अब मारोती। हाँ। अब एक वात विचार करे सरीक छ। कतो। कसोई माटी रेद। हाँ भाई। कसोई माटी रेद। लक्ष्मण महाराज। कसोई माटी रेद, कसा कनी? वोन काई चेतारो छी बापू आजी। हाँ। अंगारे मात घालेर कसेन कररो छी आजी। शांत दकारे चार दिस लोक, काई काई नी, गप बेटे। बिचारे हालरे सुद्धा कोनी हो। काई काई लोक कळ लगाडेन हे काई करेनी। कोनी कोनी, बसो काई छे। अतेर लोक शांत दकारे बिचारे। हाँ। कारण अतेरो हरिभक्त परायण हमारो गोविंद जी महाराज। हाँ। देवीर पुजारी और सदा कळजेर घाटे कती बार नवळ करू छु। कर भलाई, पण हम गाडी चकून एवढी। कोनी का, जिस टाइमेरे ऊपर माटी कसोई रे त मारोती। हाँ। सोतार बाई जर धिंगाणो किदी। हाँ। माटी गचप मुंडो देखिये काई? गचप कशेर सा, काम धंधो बगान दान गळे मिठी मार देतो, मत मार देतो बाप। पण उठो कोनी हो। मिठी मार मारन तो सुका जारे छो। कोनी का? पण वो राम छ। हाँ। एक वचनी, एक बाणी, एक पत्नी। वा रे वा। जागेर ऊपर बापेरी विधी कररो छ। करे। आणि याडी सीता एवढी बरखा उठी। हाँ। राम विचार किदो। हाँ। आज जेन ब्रह्मांड कोट नायकेर धर्मपत्नी सीता आज जंगलेम बरखा खाऊ। हाँ भाई। ई भानगड काई? पण जागे ती हालो कोनी ही। कशेन हाली येऊ? हातेम जे हराळीर काडी येती नी, काडी। देख। ओ काडीन केरो, ए काडी। हाँ। आज सीता का बरखाई देख क लागो। ओ काडीन केरो। जनक क्षत्रिय राजा वीर जना, हा। दशरथ कछ येर बोडी बरका उठी। हा। जेन अखंड ब्रह्मांड कोट नायकेर धर्मपत्नी सीता बरका उठी के लागो। ई भानगड काई सको? काडीन केरो रे। काडीन, हरियाळीन। हराळीर काडीन केरो। जो हरियाळी। अन हाता माईती काडी जो केन छोड दिनो। छोड दिनो बापू। काडी असो छुटी, मारुती। सु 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 करती छुटी। फोकस काई वजाळा पाडरो। हवे। आते यती 10 पट वजाळा पाडी काडी। अन असो धाटी। जातानी कागलाप झडप घाली। कागलाप झडप घाली। सीतारी गोळी करा। सीता गोळी करा। एकांदी असो कागला झडप घाली। सुई सुई करती धाटी। कागला विचार किदो, कती आबाळा कोनी गरजो, कती विजळी छे के लागो, कती अंगार छेनी। ई काई छ के लागो। असो काई हे भा के लागो। आवडी काडी। कागला अंगा अंगा, काडी ओर लार लार। वा। मारुती, ओ कागलान तीन तालेम फेरी काडी। वा रे वा। जेना स्वर्ग, पाताळ, मूर्ती लोक कछ। तिनी तालेम दबाई, पण पिछो छोडरी कोनी। कशान छोडो? शेवटी धाटो धाटो ए मूर्ती लोकेर माई जेन नारद स्वामी कछ। वा। काकेर माई वीणा घालमेलो, नारायण नारायण केन भजन करो। वरून चालू कर मेलो। वरून चालू कर मेलो। हावनी। अन आतानी कागला ओर पगेप मातो मेल दिनो। टेक दिनो। वा। अरे तानी कछ, प्रभु मार जीवन बचाए सर भाई के लागो। पण वेगो काई? तोन वेगोच काई? काई छे, परबाती परबाती चित्रकूट पर्वते पर एक फळ खाऊं को के लागो। हावनी। फळ तो काई आंगी लागो कोनी। ई मार लार काई छे देख के लागो, इदर। ई आवडा वजाळो पाडरी जको आवडी काडी। कोनी का? चित्रकूट पर्वत क्यो जना नारद वळको। वळक लिदो बापू, वोन काई छे, नारद वो काळेर मोबाईल र। मोबाईल, मोबाईल। जेना मूर्ती लोक, स्वर्ग, पाताळ। पाताळ जेन कछ, तीन तालेरो खबर जर केवाळो होतो एकलो नारद। ऊज नारद। जेर आछो चालरो, जेर घरेमा अंगार घालेवाळो ऊज। ऊज। अन जेरो सळगरो छ, जेन वलान शांत करेवाळो ऊज। नारद छो। नम नारायण वोर नाम छे। कोनी कर? हवा। नारद वळख लिदो। वळख लिदो की? चित्रकूट पर्वतेर भानगड केरो छ के लागो, तो ऊ तो कुण छ? ऊ तो आय धारो प्रभु राम छ, प्रभु राम। आ ओर हातेर छुटी जको वस्तु छ के लागो, येन कोई थामेनी, येन कोई थामे नी। कारण का की राम एक पत्नी छे, एक बानी छे, एक वचनी छे। हवे। येर हातेर छुटी जको वस्तु कोई थाम सकेनी। सकेनी। जना नारद कागलान क्यो, तोन बचेरच जर विये के लागो, एकच काम कर। काई करू? जतेती तार लार लागी छ नी, हो। ओ ठिकाणे जो, ओत ब्रह्मांड कोट नायक जेन प्रभु राम कछ, हो। ओरे पगेर ऊपर मातो मेल। ओन शरण जो, तोन मरण छेनी, तोन मरण। कागला तो काई साणो छी र के लागो तू। येंडो। अरे, तीन तालेर माई धाटो छूं तो पिछो छोडरी कोनती। आवडी काडी। अन काडी छोडेवाळे कन मन जो केरो छे। ऊ तो जा पर मन बचे दिये काई वो? नानक्या भी काई माती ही। हा, सादा मारेनी बापू। मन तो काचेन चाब जाय के लागो। देखेस रे। जना नारद क्यो, राम कृपाळु छे। हा, राम दयाळु छे, राम दयारो सागर छे। छे। राम पापी छेनी रे। हा। राम केनी मारेनी। मारेनी। संतेर पुरावा छे नी मारुती। हा। राम किसी को मारत नहीं रे, पापी नहीं है राम। हा। आपो आप दुनिया मरती है कर कर के बुरे काम। खोटो करेछे न कुटा खाऊ करे। आपण भला काम करांछा न भगवानेन दोष दांछा। हावनी। कोनी का? हा। जना नारद क्यो, ओन शरण जो, तोन मरण छेनी, तोन मरण छेनी। जना वा नारदेर वाते कागला चित्रकूट पर्वतेन जारो, चित्रकूट पर्वतेन जारो। जे।तो न शरण आयो भगवान रे।आ भाई वा।तो न शरण आयो भगवान रे। तो न शरण आयो भगवान रे। ए, अना कृपा करा तू श्री हरी।ओ भाई बोल।करतानी विनती मारी रे तो। शेवटी नारायण चलेगो न रामेर पगे मातो मेल दिनो। मेल दिनो। प्रभु माफ कर के लागो, एक गुना पेटेम घाल। काई वेगो रा? राम क्यो, काई वेगो र के लागो, तू आवडा का घाबरो छी? काई वेगो? काई छे, धन एवढी तिनी करो, परबाती परबाती आयो तो के लागो आत। हा। सुंदर सो एक फळ दकायो। वा, वा। खाऊं केन झडप घालो, पण ऊ फळ कोनी र। हा। ऊ तो हाती लागो कोनती, पण ई मार पुटे लार काई छेन देख के लागो। हा, देख। जना राम ओळखो। ओळख लिदो। बेटा, तू पापी छी के लागो। मार सीतारो स्वरूप तारे आंखीमा कोनी सोसायो। हवे। मार सीतान पापी नजरेती दिटो छी। हवे। केतानी ये मार हराळीर काडीती तारो डावो डोळा फूटिये। फूट जाये, फूट जाये। राम केन, हा, अन हराळीर काडीती कागलारो डावो डोळा फूटेन गटन वेगी। तरी कागला रामेर पग छोडरो कोनी। कशन छोडी? दया कर प्रभु के लागो, दया कर। हा। जना राम कृपाळु छे। हा। राम आशीर्वाद दिनो, ए के लागो। मार हराळीर काडीती तारो जरी डावो डोळा फूट गो विये नी, तारे एक जमणे डोळाती के लागो, दोई आंखीमा समान तोन दृष्टी। दिशा है। जेती जेवढी एवढी फेरे काय को उपड़ू। कागला। एक जागी एकच। ओ टोपीवाळे बापून पूछनी, येन तो काई मालम, डोकरी डोकरान अंदाज रच, आपणेन काई मालम। कोनी वोवडी मत बापू। कागलान एकच डोळा छ कच बापू, छ का? एकच एवढी एवढी फेरच कच बापू। पण एके डोळाती तो आंकीर माई समान दृष्टी। हा। दखाय पण क्यों? हा, पण म्हणजे फरक पडतो। असे डोकरान जर लेके तो काई के सगाई जावे। छोरी आज पण के दिनो की फरक न पड़ो। पण आगो की आगो। अब वो प्रश्न पड़रो कोनी, असेल ले जाय। काई गरज पड़री कोनी अंदर। काई आणि जाण भी नाही। डायरेक्ट मोबाईल पर हेरो महाराज अब। हाँ। हमार दी चार भाईर वाया वेगे, मार बाप गे कोनी। पसंत करेल म्हणजे वच करेल काय? कोनी, वाया हम कीदे पण पसंत होती। हावनी, हावनी, हा। कोनी का? हावनी। पण क्यों? हा। तू क लागो मार सीतार पंचामृतेन चोच मारो छी। हा। तो आतेती आंगा जन्म तू मर जेताई नरक भक्षण करीस, नरक भक्षण करीस। आतोन सारणा। आतोन सारणा। अन तेरी रा मेरी बगा झालो ते, बा भाई वा, लागे भरणार केरो सारो। जना रामेर पग पकड़ लिदो, छोड़रोज कोनी। हाँ। मारेरो तो आजच मार, पण आसो काई मत कर। काई? म नरक खाऊ, मार बाल बच्चा जन्मेन आव नरक खाव। काई, काई? मार नाती पोत ज नरक खाव क लागो। हा। म जन्म जन्म मार औलाद नरक खाय पेक्षा सवार मारेरो आज मार। कशेन मारी रू? कोनी का? हाँ। ऊ कुण र? हाँ। सुदर्शन नामेरो गंधर्व र। हाँ। ब्रह्मदेवरो गंधर्व एक दाड़ ब्रह्म सभार माई। हाँ। हनुच आपणे नाई भजन कीदो। तारण्या झुमरेम भजन कीदो कचू। पण जरा टांग सरकी। का सरक बचू? अब का सरकी कशेन किया आपण? हाँ। थोडा टांग सरकी। हाँ। जना मात्र ब्रह्मदेव सराप दिनो। वाह। तू क लागो मृत्युलोकेर माई जन्मेन जाईस। हाँ। वत नरक भक्षण करीस। अरे वाह। ए ब्रह्मेर सरापेरो पर ऊ कागला बणोतो। हाँ। प्रभु, सवार मारेरो आज मार। हो। मन नरक खाणो छेनी, मन नरक खाणो। नी। जना आशीर्वाद दिनो। हाँ। पग छोड़रो कोनी जना आशीर्वाद दिनो, देख क लागो, आज तो काई केतु कोनी आवा। हाँ। पण आतेती आंग। हाँ। आतेती आंग काई काळेन क लागो, कलियुग आय, कलियुग। कलियुग। कलियुग आय। हाँ। स्वतःर हातेती 3.5 हातेरो मानव जन्मीय क लागो। हो। 100 वर्षेरो आयुष्य जगीय। जगीय। 100 वर्षेरो आयुष्य जगताणी जना मर जाय। हाँ। ओर नातेवाईक कोई गणगोत मुतमाटी करीय। हाव। 3 दनेर बाद राख सावडेन जाय। जाय। दुधेर दोपा ले जाय। हाँ। निवद ले जाय क लागो। हाँ। अन जना तार वाट देखीय। ऊ कशेन? अन तू जर जातानी ओ दुधेर दोपान जर चोंच मार दिनो। हाँ। ओ घरेवाळेरो ही सुतक निकळ जाय। अन तारो भी मुंडो अन शुद्ध तारो क लागो मुंडो फळफळाट खायने शुद्ध वे जाय। वे जाय। ई राम आशीर्वाद दिनो। हो ना। का विषय काढे, 13वीर आंग दी कार्या लागच। हाव। एक दूध घालेरो। हाँ। अन आज एक तुरुत कार्या, मनक्या समा जाव जना मुतमाटी करन होटा है, हराळी नाकेर एक आपणेम छ, कोरी कार्याम छ। हाँ, छ। जरा हुशार मनक्या छी तू, मोठी मोठी जायची। हाँ। कोनी का? हाँ। राम आशीर्वाद दिनो। हाँ। देख डोकरी कस सांभळरी छ। वरे मातीवर वाचशील। हाँ। कती तो हिशोबार बेसन केवाळ छ, कागलान आपण दूध पराय का? हावनी। कोनी का? हाँ। दूध घाले रे बाई सबका भलाई रे बा। ओ कागलाना का ओ भलाई रे बा। दूध घाले रे बा। ओ कागलाना का ओ भलाई रे बा। वा, वा, वा। ए आशीर्वाद कागलान दिनो। हाँ। देख क लागो। हाँ। कलियुगेर माई तोन ई मोक्ष पद मळेवाळो छ। हावनी। जना कागला खुश वेगो। वेगो। पण एवढी मात्र। हाँ। जेना हराळी कच हराळी। ऊ रोय लाग रे। हराळी असो रोयला, हराळी असो टाव फोडो रोयला। प्रभु क लागो। हाँ। असो काई तार न्याय छ, काई नीती छ क लागो। काई वेगो, काई वेगो? जना राम केरो बेटा। हाँ। तू का रोरी छी क लागो? हाँ। प्रभु अन्यायी छ। हाँ। अरे, जे कागला पापी दृष्टीती ते याडी सीतान दीठो। वोन आशीर्वाद देरो छी। वोन आवडा मोठो आशीर्वाद देरो छी। भर भरन देरो छी, मन काईच क लागो। अन म जे याडी सीतार संरक्षण कीदी। हाँ, मन काईच। मन काईच, मन काईच। जना हराळी करुणाती रो, हराळी करुणाती रोहे। काई करुणा ती रो, हराळी बाई। काई करुणा ती रो, हराळी बाई। हराळी बाई। हा, बोल, बोल। करुणा ती रो, हराळी बाई। हे राम बोला जावो हराळी ना। हा। कोण रो रो काई कारण? ए बाई। अरे मामेरी वात मना केलो बाई। अरे करुणा दिरो हरी भाई। अरे करुणा दिरो हरी भाई। जना हराळी करुणाती रोर। जना राम के, बेटा, हाँ। तोन रोयन काय हेगो छ? प्रभु, वा, वा। आवडा पापी कागलान अतरा वरदान दिनो केलागो। हाँ, हाँ। मन काई दिनो? काई दिनो? जना राम प्रेमेती हराळीन को, बेटा। वा, वा। कागलान तो 3 दनेर बाद छ केलागो। छ, छ। कागलान 3 दनेर बाद छ। छ। तो तुरुत दान महापुण्य केलागो। हाँ, बनी। तुरुत दान महापुण्य। महापुण्य। कलियुगेमा मनक्या जन्मेना आय। वा, वा। 100 वर्षेरो आयुष्य जग जाय। हवे। मनक्या जे दाड चले जाय केलागो, ये विषय माहिती। बोल, बोल। और नाती गोत, गण गोत केलागो, मुतमटी करन होटो आय। वा, वा। अन तोन धुंडते आय केलागो। हाँ, बनी। महाराज, कतरा टोल मार रो। और काई चूक छेनी। टाइम है, कुछ काई दे। कोनी, काई काई लोक कछ, हाँ। काई भजने रे, कोई कतरा सुद्धा उंदर भजन सांभळे कोनी। कुछ केरो जमा टोल मार रो, कतरा केरो। हुं बोल रो छु, म्हणजे आपणे नातरा तो ई आनंद छ। हाँ। कोनी का? साक्षी ना। जे टाइमेर ऊपर, हाँ। आजी भगवान, हवे। हराळीना वरदान दिनो। हवे। बेटा केलागो, तुरुत दान महापुण्य छ। छ। तो रोयरो काई कारण छेनी। हवे। केतानी जना ये विश्व तलेर ऊपर, हव। जे वृद्ध मरो, जवान मरो, बाई मरो, पुरुष मरो, जना समाजाच नी मारोती। हाँ। जना मुतमटी कराचा न होटो आवाचा, हाँ। आणि जना हराळी धुंडते आवाचा। आवाचा। जे जागेर ऊपर याडीर देह अंतिम यात्रा संपली, ओ ठिकाणेर ऊपर एक बाई लार रेतणी सडा सारवण करछ। करछ। एक जेन जडेरो लोटा कछ। हवे। ओ ठिकाणेर ऊपर दीवो लगाडछ। हाँ। अन आय वाळा हर मनक्या ओ अग्निन साक्षी मानछ। हा। ए प्रभु, हमारे याडीरो, ए राठोड घराणेरो जसो लारा हरो भरो या हराळी नाही घर हेतो। हेतो। आगा आविष्य नाविष्य हराळी नाही घर हरो भरो चाले द। हवे। केन ओ अग्नि नारायण साक्षी मानताई, हाँ। ए हराळीना केनो काम आपण कीदे। कीदे, कीदे। तेरवीर आंग दी मुद्दा वेगे। वेगे। अब आतेती आंग मात्र जेन तेरवी कछ। हाव। ई तेरवीरो मुद्दा। हाँ। सुरुवात करा। हाँ। मारोती। हाँ। तेरवी करे सारू भारेर लोकुर गरज छेनी। छेनी। हाँ। तेरवी करे सारू, घरेर मनक्या, घरेर मनक्या लाग। हाँ। तेरवी करे सारू सोतार बेटा, हाँ। सोतार बेटी, हाँ। सोतार बोडी। हाँ। ए जर अतरा लोक जर तयारी कीदे, तो तेरवी वच। तो तेरवी वच। हाँ भाई। आणि घरेर लोक छ तेरवी। हाँ। कोनी आपणो भंडारो काम बादे व्रत कचू। आपणो 12वे दनेरो काम छ। या टाइम केते जाव। हाँ, हेगीच। हाँ, हेगी। काई तो इशारो करो म्हणजे हाँ, हाँ। कळच। तो आतेती आंग। हाँ। अब जेन तेरवीरो मुद्दा कछ। हो। तो ये याडीरो जे मोटो बेटा छ। हाँ। तो ई 10वे दन बेटा मात्र गंगाने नेमेती जाणू। जाणू। हाँ। कुणशे दन? 10वे दन। 10वे दन। कारण ई जीवन तमार हमार 10 इंद्रियरो छ। हवनी। जेन पाच ज्ञान इंद्रिय के, जेन पाच कर्म इंद्रिय के। हाँ। आणि 10 इंद्रियरो जीवन छ। हवनी। केताने याडीरो मोटो बेटा 10वे दन गंगान जाणू। हाँ। पण वेळ वेगी छ। टोला आवगो। आंगेर टपार माही मात्र, हाँ। मुद्दा आपण तेरवी विषय लेवा छा। तेरवी चाले। पर टोला आवगो। कंडक्टर आवगो। आते देख छेनी बे। मारी बेल मार रे। आते देख पूछे। हाँ, धन्यवाद। कैलासवासी उमाजी दुर्गा पवार, हमारे बापुर समरनार्थ 11 रुपया, कैलासवासी लक्ष्मूबाई उमाजी पवार, कैलासवासी किशन उमाजी पवार, एंदूर समरनार्थ 11-11 रुपया, चंदर उमाजी पवार, एंदूर वरती 11 रुपया, जीजाबाई चंदर पवार, एंदूर वरती 11 रुपया, दामू उमाजी पवार, एंदूर वरती 11 रुपया, कैलासवासी शंकर किशन पवार, एंदूर वरती 11 रुपया, कैलासवासी विठ्ठल किशन पवार, एंदूर वरती 11 रुपया, गोविंद चंद्र पवार, एंदूर वरती 11 रुपया आणि कमलबाई गोविंद पवार, एंदूर वरती 11 रुपया। अरे, हमार पवार कंपनी बक्कळ छ। से तमारे दकारेच पवारे वाळ, हमार जाधव एक सुद्धा सच्ची। हाँ, ये आजी सौभाग्यवती पंचफुलाबाई नामदेव पवार, ये हमार याडीर बेटी, एंदूर वरती 11 रुपया, नामदेव शंकर पवार, जावाई, ये जमाई सामती 11 रुपया, अशोक नामदेव पवार, पोते वरती 11 रुपया, तिरुपती नामदेव पवार, ये पोते वरती 11 रुपया, श्रीयस अशोक पवार, पडपोतो, एंदूर वरती 11 रुपया, सरिया अशोक पवार, हाई पडपोती वरती 11 रुपया आणि कृष्णा तिरुपती पवार, ई सुद्धा पंतूच, एर वरती 11 रुपया। डोकरी मरगीच राठोड आहे रे। अरे! बक्षीस दे रे पवार आहे वाला। तार वा, वा, पवार आहे। पूरा पवार, हमारो जाधव एक लारो कोनी कती। धन्यवाद सज्जनो। हाँ। तम एक हाथी दिने, बंजारार कुलस्वामिनी याडी मर्यामा, बापू सेवालाल, वा, वा। तमार संसार गाडीना हजार हाथी हातभार लगाव। हाँ, म्हणी। केतानी भजन घेओ। हाँ। पहरा रो सेवा भाया, पहरा। सतगुरु बापू राम। बोल जगत गुरु सेवालाल महाराज की जय। मुखी जगदंबा देवी की जय।